بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Уштуя, динна узбе, Кьуръа дурхъадешла хӀекьизе, гӀилмула дурхъадешла хӀекьизе ца камда гъайгъайдирехӀра. МутагӀялимла даража сегъуна хулал сабал, Кьуръайн учӀула даража сегъуна хулал сабал. Ихтини гьаргбара исуте музане, чула гӀимрулизе чуни замунти хардирухӀели сегъунти уджумеке виул сабал, ихти ца камил гьамушни бирехӀра. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة». Чеяр халера укӀар, гьанна нуни гӀилму тӀалабирисра, гьанна Кьуръанни учӀеси хӀерхусра или, Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, их адамис укӀар Аллагьни гьалжезе гӀярвихьуни гьамадвиру укӀар. Их Аллагьни гьалжезе иахъу укӀар. Гьайра Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гӀилму тӀалабирисра, Кьуръайн учӀусра или, Кьуръан тӀалабирисра хъулик дураухъале укӀар, их адам укӀар Аллагьла гьуйзи дурайухъубил мужагьид адамгъуна сай укӀар. Иха ихини кибиуй къиндеш, ихини кибиуй сунени дарс баркьес хӀеврула бахъаб, тахӀярике сунени дурахъибти майъа дахъаб, сунеке гаттахъибти чянг дахъаб. Иха сунени кибиуй къиндеш укӀар мужагьидни кибиуй къиндешижал цугбиркур укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ХӀятта сунеки бебкӀа бакӀалера, их шагьидил уджалики иур укӀар, сай хъули чарухъайкӀен. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Аллагьла гьуйзи дурайухъули гаттахъибти чянгра укӀар, жагьаннамла цӀара сари цабай хӀедиркур, сари цехӀна хӀедиркур укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ИхатӀ иргъуйси саби, динна узбе, динна рузбе. ИхатӀ иргъуйса мутагӀялим адам, Кьуръайн учӀес дурайрухъубил адам, их адам Аллагьла гьуйзела адам сай. Ихни кибиуй къиндеш, их Аллагьни гӀязза ва жалла нехӀихъ бархьи гьена. Их Аллагьни гӀязза ва жалла саби муз хӀебаахъибалтуй гьена. ИхтахӀярике хъулика дураухъунхӀелал, гьанна мадрасализе бахъаб, царал мела бахъаб гӀярас или, Кьуръайн учӀусра, гӀилмуни учӀусра или хъулик дураухъунхӀелал, Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «وإن الملائكة», малайкунени укӀар, «لتضع أجنحتهم», чула дуклуми чӀикьдиру укӀар малайкунени. Ихила мурадике, ихини сунела ниятике разибикиле, сунени тӀалабируси айке разибикиле, малайкунени дуклуми чӀикьдиру укӀар их адамис, сай хъулика дураухъунхӀела, динна узбе. Гьанна мадрасализе бахъаб, мижитла бахъаб, гӀилмуни учӀусра, Кьуръайн учӀусра или хъулик дураухъунхӀелал, Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «إن الله لا ينظر إلى صوركم». ХӀушала ахъула палтартеке, хӀушала ахъула биркӀантеке Аллагь хӀерикӀуй гьена укӀар. «ولكن ينظر إلى قلوبكم», хӀушала уркӀбе сай укӀар Аллагь хӀерикӀуй. Хъулика дураухъунхӀела гӀяраса гӀилмула дарсике, Кьуръа дарсике гӀяраса хъулик дураухъунхӀела, динна узбе, Аллагь гӀязза ва жалла ихила уркӀила хӀеризубхӀелал, ихила уркӀила хӀеризубхӀела Аллагь, сай хӀикӀа хӀейцара секӀал Аллагьни баркьхӀебаркале, сегъуна хулал хӀулбукӀни беша, динна узбе, кьиямала бари. Сегъуна хулал разидеш беша кьиямала бари, сегъунт уджумеки иахъу Аллагьни гӀязза ва жалла хун адам. Хъулика дураухъунхӀела, динна узбе, гӀилмуни учӀесра, Кьуръайни учӀесра гӀярасра или. Ихила мягӀна саби, динна узбе, их Аллагьизи гӀязза ва жалла сунела хӀялла лемзиличал сай укӀуйгъуна сай: «Эй Аллагь, хӀечу дураухъунаге, эй Аллагь, хӀела разидеш тӀалаббарес багьандан, хӀела мякьлала хазнурте тӀалабдарес багьандан, хӀела дурхъати гьалжунте тӀалабдарес багьандан, хӀуни гибил замана хӀела гьуйза харжбарес багьандан, сунела къурдашуне, сунела кецте, ихтахӀерике сунела валуте, царалте адумте дунъялизе вазунхъай, дунъяла нигӀматунезе саби гӀелабикибхӀели, дунъяла лаззатуне чуна исухӀели, эй Аллагь, хӀела разидеш багьандан, хӀела уркӀецӀи багьандан, эй Аллагь, хӀела гьуйзи дураухъунаге» или кӀуйгъуна сай, динна узбе, их хулал даража саби. Их Аллагьни гӀязза ва жалла гӀяхӀял Аллагь разииркахъуй секӀал саби. Сунела гӀилмула мажлисизе бахъаб, ихтахӀерике Кьуръан мажлисизе мутагӀялим адам каибхӀели, динна узбе, Кьуръанра сунен гьадибихьили, ихтахӀерике гӀилмула жузра гьадибихьили, сунени Кьуръайзе лерти хабурти дучӀули, Кьуръайзе лерти Аллагьни хъардарибти саути дучӀули, Аллагьни гӀязза ва жалла нагьюдарибти саути гӀяхӀти дагьес лукӀули, динна узбе, их хулал даража саби. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, их адумте укехӀебиркукӀар, чуни Аллагьла Кьуръан бучӀулай, чуни цали ца дин гӀеббурулай. Чуке Аллагьла ГӀязза ва Жалла уркӀецӀи хьурабули хӀенил. Ихти адамтаки Аллагьла уркӀецӀи хьурабурар укӀар. Ихти адамтаки Аллагьни ГӀязза ва Жалла рахӀятдеш, паргъатдеш хьурабиру укӀар. Дунъяла пикруме, дунъяла машгъулдешуне, дунъяла къайгънизаки Аллагьни ГӀязза ва Жалла ихти эркимиру, ихти бихӀу укӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла. ИхтяхӀярике малаикунени саби алавбуцили, зубрезиб айкке малаикунени саби алавбурцу укӀар. Малаикунени алавбуцили, динна узби, зубрезиб айкке алавбурцу укӀар ихти адамти. ИхтяхӀярике гьайра Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, чула лерира гунагьуни укӀар, музаники чарадалта укӀар. Чула лерира вайдешуни укӀар, гӀяхӀдешуники чарадалта укӀар Аллагьни. Ихунти дахъал уджумике биути саб, динна узби, гӀилмула дарсике, Кьуръа дарсике мутагӀялим каибхӀели. Аллагьла Расул гьайра укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «Ман къараа хӀярфан мин китабиллагьи». Аллагьла Кьуръайзака гьини ца хӀярп белчӀалер укӀар, их адамлис укӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла ца муз лугу, гьар хӀярпис ца муз лугу укӀар. Их музра укӀар Аллагьни 10-нали имцӀабиру укӀар. 10-нали имцӀабали, 10-ике биахъу укӀар их муз. Илабала хӀябал, динна узби, гьар белчӀунил хӀярпис Аллагьни ГӀязза ва Жалла 10 гӀяхӀдеш луга укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ну укӀуй ахӀен укӀар алиф, лам, мим ибил ца хӀярп сабил. Саби барх белкӀа, хӀязар белчӀес урула хӀина. Их ца хӀярп ахӀен укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Алиф декӀарил хӀярп саби, лам декӀарил хӀярп саби, мим декӀарил хӀярп саб укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Динна узби, ишбархӀи мутагӀялим адам, Кьуръайн учӀи адам мадрасализа вахъа, мижит-турбеза вакӀибхӀели, сеца хӀурпе дучӀуте, динна узби, ихтини? Сеца хулате музанике биуте ихти адамте? Сеца дахъал гӀяхӀдешунике биуте? ИшбархӀи арате бяхӀяне, арате кьабле дучӀухӀели, динна узби, чум хӀярп лерте ца бяхӀизе? Сеца музани сари, динна узби? Ихунде дахъал музанике биуте саби гӀилмуни бучӀути адамте, тяхӀярки Кьуръайни бучӀути адамте. Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, цабари Абу Зарризи ибкар: «Эй, Абу Зар! Эй, Абу Зар, хӀу хъулика дуравхъа, хӀуни Кьуръайзакад ца аят багьни ибкар, Кьуръайзакад ца аят багьни ибкар, хӀед гӀяхӀбай саб ибкар, 100 суннатла ракагӀятик гӀяхӀбай саб ибкар хӀед. 100 суннатла ракагӀятла дехӀибайки гӀяхӀбай саб ибкар». Гьайра Аллагьла Расулни ибкар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «Эй, Абу Зар, хӀу савлалик икили, хъулика дуравхъа, хӀуни гӀилмузакад ца бутӀари, гӀилмузакад ца баб багьни», ибкар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ХӀед гӀяхӀбай саб ибкар, 1000 ракагӀят сунната дехӀиба дарник гӀяхӀбай саб ибкар хӀед. 1000 ракагӀят сунната дехӀиба дарник гӀяхӀбай саб ибкар. Ихунта музани лерте сар, динна узби. ИшбархӀи нушала узбени, нушала акӀубтани сари далтуте. ИшбархӀи нушани саби балтули, чус дигутени, телефонтекира, тяхӀярике компьютертекира, машинтира гили, динна узби. Ихти музани ишбархӀи иштӀалхӀели пайтӀухъали, хула ваибхӀели ихти музаники ишбархӀи нушала адамти башули ахӀена. ИшбархӀи хӀябра къия бурар, хула ваибхӀели. Хъалибаргиза убхӀели, ихти музаники иусайла датур лерира, их вакӀес гӀяхӀял къини саб, динна узби. ИштӀалхӀелал, диштӀати гӀямрулизал ихти музани нушала акӀубтази нушани асахъес гӀягӀни сари. Ихти музаники нушала кесте, нушани балути ихти бархбушили, иха нушани бархаэс гӀягӀни саби. Аллагьни ГӀязза ва Жалла Кьуръайза бури саби: «ЯрфагӀиллагьу аллазина аману минкум». Лебира инсанти, лебира адамти акӀахъубхӀели, укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла, нуни хӀушала духӀнака декӀарбарира, укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла, иман арбухибтигъунти. Иман арбухибтигъунти декӀарбарила нуни кебекӀила дурхъабарира, укӀар. Иман арбухибти духӀнакара, укӀар, «валлазина утул гӀилма даражат». ГӀилму гибти, укӀар, иман арбухибтизакара, ихтизака укӀар, гӀилму лебти иман арбухибтикемра гьайра гьал кебекӀира укӀар нуни. Гьайра гьал дурхъабириса укӀар ихти. Чус даражуми гили, саби имцӀати мусла, дурхъати муслазе биахъиса укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. ГӀилмула бучӀути, динна узби, ихтяхӀярки Кьуръан бучӀути саби дарсике бакӀиб замана, дарсике саби укебикибхӀели, дарс бучӀес саби кабиибхӀели, Аллагьни ГӀязза ва Жалла сунени балуй хъай малаикунез бикьридеш дарахъес бандан хьарбиу укӀар: «Эй, дила малаикуне! Иди дила лугъри се багьандан кабиибта ила? «Си саби ил дила мажлис? Си саби ил дила укебик?» — ила хьарбиукӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла суненира балуй хъай. Се багьандан укебикибти? Малайкуни букӀар укӀар: «Эй Аллагь, ихти хӀела лугъри укебикибти саби. ХӀуни хурабариби дин тӀалабирули, цалица гӀебирули, хӀела дурхъати гъайни бучӀули. Дин саби ихтила мурад», — ила балахъ укӀар малайкунен. Ихала Аллагьни ГӀязза ва Жалла ихти малайкуни хьарбиукӀар: «Эй малайкуни, илдини дизака си саби тиладибируй? Дизака си саби гьай илдини тӀалабируй? Си саби илдис дизака гӀягӀни?» — укӀар, укӀар Аллагь, сунени балуй хъай. Ихти малайкуни забурахъила ихти бикьидеш дарахъес багьандан кьиямала бари. Малайкуни букӀар, укӀар: «Эй Аллагь, ихти гьалалгъудес дигуй саби хӀезакан, ихтини тӀалабируй секӀал саби, укӀар, гьалжазе саби баахъес. Гьалжазе даъни саби баахъес тиладибиру саби, ихтини тӀалабиру саби, — укӀар малайкунин. — Жагьаннамзака берсни тӀалабиру саби, жагьаннам чузака гьарахъбарни тиладибиру саби», — или балахъ укӀар малайкунин. Ихала Аллагь укӀар, укӀар: «Эй малайкуни, илди гьалжана, жагьаннам далуте вай илдини, кидаибте вай гьалжезе хӀядурдарибте ниъматуне, аха хӀядурдарибте гӀяхӀдешуне кидаибте вай илдини, илди тӀалабдирес багьандан? Жагьаннамзака берсни тӀалабирес багьандан, жагьаннамзал къиндешуне кидаибте вай илдини, ихти далуте вай илдини?» — или укӀар, укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. Хял малайкуни укӀар, укӀар: «Эй Аллагь, ихтини далуте хӀена, ихтини кидаибте хӀена, гьалла-малар сари дагьес гӀянтара далуте хӀена», — или укӀар, укӀар малайкуни. «Ихтичу хӀуну бархьибте расултани сар даахъибте, расултала ирс буцибта гӀялимтани баяндарибта хабурта сар далуте, ихти хабурте куресар Аллагьни ГӀязза ва Жалла, эй Аллагь, ихтини тиладируте», — или балахъ укӀар малайкунен. Ихъели Аллагь укӀар, укӀар: «Эй малайкун, хӀуша бикьесаджая. ХӀуша бикьуме саджая, — укӀар, — илди лебсахъи адамтазака, ну ихти адамтазака киэрхур. Чула лерира вайдешуне, лерира вайдешуна чула гӀяхӀдеш укуне чардатура», — укӀар, укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. ХӀера, ит дунъя узбе, цица хъула дурхъадеш сабал. ИшбархӀи мутагӀялимтанира, Кьуръайн бучӀутанира саби айсуй. Аллагь ГӀязза ва Жалла чула лерира гунагьунзак киурхували. ИшбархӀи нушаб дунъялике ихъен нушаб гӀягӀнилал Аллагь ГӀязза ва Жалла нушала хатӀуртазака, нушани шайтӀас гӀерадурнизака нушазак Аллагь киурхули. Ихъела малайкуни укӀар, укӀар: «Эй Аллагь, иха гьалжана тиладихӀебиру, жагьаннамзака берсин тиладихӀебирули, чула дунъяла мурадни бакӀибтар лебга, эй Аллагь, иха. Ихтизакар кеурхуйрав, эй Аллагь?» — или малайкун букӀар, укӀар. Аллагьни ГӀязза ва Жалла малайкун балахъ укӀар: «Эй малайкуне, илди гьалжана тиладибируте, жагьаннамзака берсин тиладибируте, чуни дила гъай дучӀуте, чула гӀилмула дурсе, Кьуръа дурсе айсули, дин гӀеббурути адамте, дин цалица гӀеббурути адамте, ихунте дурхъате, ихунте кабяхӀти адамте саб, — укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла, — чучал барх шилики кабиибте ара талихӀ агарли хӀебурте. Чула баракат, чула дурхъадеш, чула гӀяхӀдеш шилика кабиибте, царал мурадни бакӀибте кара чула биуй, ихти дунъяла мурадни бакӀибти адамтазакара ну киэрхура», — укӀар, укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. Ихъе, динна узбе, гӀилмула дурхъадешра, Кьуръа дурхъадешра, чула ихти музане ке саби хьулбукӀули, Кьуръайнира бучӀули, гӀилмунира бучӀула, чула дусми дикахъибхӀели, шуял дус, 10 дус, 20 дус дикахъибхӀели, динна узбе, саби гӀялимла даража кабаибхӀели, тяхӀярике Кьуръа хӀяпизули, Кьуръан вяркъубхӀели, Аллагьни ГӀязза ва Жалла таманбургехӀе ихтис даибти музани. Ихти гьайра хӀял имцӀадукӀути сари. МутагӀялим убхӀела хӀейкем, гӀялим убхӀела гьайра гьатӀахъдиута сари. Кьуръайни учӀухӀейкем, хӀяпиз убхӀела гьайра гьатӀахъдиута сари. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «Ва иннал гӀялима», гӀялим адамзак, укӀар, «ла ястагъфиру лаху», сунезака кехни тӀалабир укӀар гӀялим адамзака, «ман фис самавати вал арди», ганзаликара зубраза лертаса утени ихизе кехни тӀалабир укӀар. «КерхӀе, эй Аллагь», — или дуган укӀар их адамис. «Ва хӀяттал хӀитан», урхьулизар валихъме дахъли дуган укӀар. Урхьулизар валихъме дахъли дуган укӀар: «Эй Аллагь, их гӀялим адамза керхӀе». Гьайра Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва салламни баянбиру саби: «Хайрукум», хӀушала бегӀла гӀяхӀвай адам, укӀар Аллагьла Расул. ХӀушалазака Аллагьис бегӀла гьадигахъуй, Аллагьни сай кивакӀибла адам, укӀар. «Ман», илгъуна адам сай, укӀар, «тагӀялламал Кьуръана», Кьуръан сунени багьубил, Кьуръайка сунени замана харжбарила, Кьуръайс гӀелакӀикила, Кьуръан сунени багьубил, «ва гӀялламагьу», царалтазар балахъуй. Сай Кьуръа ке гӀелакӀикил, Кьуръан сунени баргибхӀели сунезе, Кьуръан сунени укебяхъили, Кьуръан сунени багьубхӀели, царалтазар балахъуй, их адам, укӀар, вегӀла хӀушала духӀнака, вегӀла дурхъай, вегӀла гӀяхӀвай адам сай, укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ихунти даражуми кебаили, динна узбе, мутагӀялимтира, ихтахӀярики Кьуръан бучӀутира. Ихунти даражуми кебаили, динна узбе, саби дунъяза кебетахъи кебихӀелар диалгъути гьанахъти. Дунъяза кебетахъи кебала гьайра хӀял имцӀадула гьайра Аллагьни дашахъути сар. Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям баянбариле саби. إذا مات الإنسان, адамла дерхӀ ебкӀибхӀели укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям, انقطع عمله إلا من ثلاث, хӀябал секӀайзеккалайкем сунела гӀямал къехӀбурула, сунела гӀямал белгӀан укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Цаэсуна саби, динна узбе, Аллагьла Расул укӀулан саллаллаху гӀялайхи ва саллям, صدقة جارية, сунени лебира бусурмантас манпагӀятла буруй мела бариб садакьа, мижит иле бурар, мадраса иле бурар, гьуни биру хӀел бахъаб, гӀиниз лабахъа хӀел бахъаб, се тяхӀярике бусурмантен манпагӀят айсу мела сунени садакьа барибил, ах бузула лебтадзехӀени сунес садакьа ла муз башар укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям, сай дуненике тяхӀкали. КӀиэсуна саби, Аллагьла Расул укӀар саллаллаху гӀялайхи ва саллям, وولد صالح يدعو له. Сай гӀелакаикили, сунела диштӀат гӀемрузе ал, сунени варгъила сунела акӀубил, сунени вархаили мижитурбезе, мадрасабезе, сунезе вай кебекӀи буш хӀебушахъили, гӀелакаикили, их сунени гӀяхӀвай вахахъубил, гӀяхӀтамусезе сунени къарширули, ихуна гӀяхӀ вахахъубил акӀубил укӀар, ихини ада-абас или, царалтас или бируй балга укӀар, их балгази лертеса утира, их адамла дерхӀ евкӀибил ахисти ахъу укӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла. ГӀелакала дарибти багьна, ихуна адамни дарибти багьна ди гӀяхӀтила музани, аха балга тиладируси кьарбиахъу укӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла. ХӀябэсуна Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, وعلم. ГӀилмура калайкем укӀар гӀялим адамни батубил, сунени царалтас багьахъубил. ТяхӀярике Кьуръан бахъаб, Кьуръан сунени царалтас багьахъубил. ينتفع به, сунекибла манпагӀят айсу лебтазахӀени, кьияма кадизайкем, гӀилмузекара, тяхӀярике Кьуръайзекара сунени царалтас багьахъубил. Ахтиалла лебсахъила музани укӀар, ахини царалтас багьахъули, ахини царалтас багьахъули, дунъяла гӀелала бакӀайкем, дунъяла ахир бакӀайкем. ИхӀе музани дашула лертазани, ахтини бучӀу лебтазани, ихзак манпагӀят айсу лебтазани, ихӀе Аллагьни ГӀязза ва Жалла их сай ебкӀалер сунес музани дашахъу укӀар. Гьайра Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, кьиямала бари дунъялике сунени Кьуръайни учӀуле, Кьуръайни сунени вавлуле, ихуна адамиза кьиямала бари Аллагь укӀар укӀар, кьиямала бари: اقرأ. Гьанна гьалжунтази ваибхӀели хӀу учӀе гьанна, гьалжунтази учӀени. ورتل, дунъялике хӀуни Кьуръан бучӀулана. Дунъялике хӀу урсаулана, дунъялике хӀу вягӀзана хӀе Кьуръан учӀуле, гьаннара учӀе хӀу гьалжунтази ваибхӀелал укӀа укӀар Аллагь. Их адам ерхӀу укӀар Кьуръан учӀес. Сунени далуте таза аятмени учӀулай, Кьуръан нах сунени дуненик учӀулана учӀулар укӀар. Аллагьни ихис балахъ укӀар, فإن منزلتك, хӀела мер, عند آخر آية تقرؤها. ХӀуни бучӀуй бегӀлал аят. БегӀлал аятик ваибхӀела, бегӀлал аятла мер саби укӀар хӀела жез. СецахӀен учӀадлара хӀу, их ахъукӀуйра укӀар гьалжунтази хӀу. Ихунти даражумики исай, динна узбе, мутагӀялим адам. Ихунти даражумила тасара, динна узбе, дунъялике ал, тик тяхӀярике ахиратизи ваибхӀелал. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гьайра, اقرؤوا القرآن, Кьуръан хӀушани бучӀая. Кьурек гӀелакдикея, Кьуръан багьая укӀар, فإن الله, Аллагьни ГӀязза ва Жалла, لا يعذب القلب الذي وعى القرآن, Кьуръан сунени балуй адам Аллагьни гӀязабуркерку укӀар кьиямала бари. Гьайра Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, кьиямала бари дунъялике адамла дерхӀени сунени Кьуръан бучӀуле, Кьуръайзи Аллагьни ГӀязза ва Жалла хъардарибтиса утирули, нагьюдарибтиса утадак гьарахъикили, Кьуръайзи лебси айка гӀямал барили сунени, ихун адам укӀар, кьиямала бари ихун адамла ада-абалике. Сунеке ахӀенани, ада-аба, неш-дудешике укӀар. Ихуна таж иле, их пачнени киркуй, корона иле, ихуна саал киркахъу укӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла ихтила даража кебяхӀбарила, ихти саби дурхъабарила, ихуна таж киркахъу укӀар. Чула сунела жагадешни укӀар, иш дунъяликела берхӀела шала бихӀяхъу укӀар. БерхӀела шалаликем гӀяхӀял шала букӀар укӀар, Аллагьни ГӀязза ва Жалла ихтики ахъубил таж. Их саби укӀар, чула акӀубил Кьуръайни учӀула, Кьуръайзи лебис айка гӀямал барни багьандан. ХӀушала се пикри леба укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям, неш-дудеш их гӀяхӀял абуцили, Аллагьни их гӀяхӀял кебяхӀбарил бала, их Кьуръайни учӀуй, Кьуръан балуй адам, Кьуръайнике гӀямал бируй адамике, сягӀун саа киркахъул Аллагьни, сягӀунти музаник иахъул, сягӀунти даражамак иахъул, хӀушала се пикри леба укӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Илабала хӀеба, динна узбе. Ихти музани урхьулизира, ихтиза урхьулизир ца кӀантӀунти музани сари. ЦецахӀенни гъайикӀулира гӀилмул дурхъадешла, Кьуръа дурхъадешла хӀекьлизи, динна узбе, ихти диалгъути ахӀен. ИшбархӀи, динна узби, гӀялим адамизи рахли ца давлакиб адамни рахли декӀарбарахъали гӀялим адамлизи: ил лебира хӀела гӀилму намихани, хӀуни балуй лебира гӀилму намихани, нуни хӀед лебира дила давла леби лугаса или, рахли декӀарбарахъали давлакиб адамни. Валлагьи, динна узби, цаара гӀялим адамни сунела гӀилму гили, их гӀилму варс асили дунъяла мас исхӀис. Яра Кьуръа хӀяпизизе, Кьуръан балуй адамизе, ил лебира хӀуни балуй Кьуръан варс барани, нуни хӀед давла лугас или, ца дурхъи адамизе, Кьуръан балуй адамизе декӀарбарахъа рахли сунезе. Валлагьи, динна узби, цанна ара сунени Кьуръан валуй адамни, их ма гьана Кьуръан хӀед лебира нуни валуйни, варс леби давлалис, дунъяла лебир нигӀматуни, лери лаззатун дукасра гьанали гьалакаила цанна варс хӀебиру, динна узби. Се багьандан, динна узби, Аллагьла гъайла мягӀна аргъни багьандан. Аллагь укӀар Кьуръайзе: Бисмиллахир Рахманир Рахим. Иннамал хӀяятуд дунъя. Дунъяла мицӀирдеш укӀар. Дунъя укӀар. Ва мал хӀяятуд дунъя, дунъяла мицӀирдеш ахӀена укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла, илла матагӀул гъурур, сунени иргӀяйран секӀал ахӀена укӀар. Дунъяни иргӀяйри сай, динна узби. ИргӀяйран секӀал саб укӀар дунъя. ИхтахӀярика Аллагь укӀар Кьуръайзе: ИгӀламу, хӀушани багьая укӀар. Аннамал хӀяятуд дунъя, дунъяла иш мицӀирдеш укӀар, дунъя укӀар. ХӀушала цалицала пахруме сар укӀар дунъялики дирте. Улла давлализи гьадидикес или, царалла акӀубили кем гӀела акӀуб гӀелайахъухъас или, масанази гьадидикес, жагадешуни багьандан, ихунте, играунте, вамхӀуйгъуна, дихӀямгъуна секӀал саб укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла дунъя. Их дунъяс иша иргӀямадуруда укӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. Илабала хӀеба, динна узби, ца камти музан лердалера, динна узби, ца камти гьандушахӀлира, абалабарес дигуйс, абалабаресте лер. Цецайна гӀайикӀвалира, гӀилмулара Кьуръа дурхъадешла музани аттаахъес урутахӀена. Ихунти дурхъадешуни кебиути саб, динна узби, ишбархӀи мутагӀялимти адамти, гӀялимти адамти, Кьуръани бучӀути. Хъулика дурирхъизека бехӀбихьили, чула лебира ил дунъялаке ва ил дунъялизира, дунъязека бетахъибхӀу ахиратуназира, ихунти музан лерти сари. ИшбархӀи гӀела акӀубил царал мела вархаили, сесен уэс уруя, динна узби, ишбархӀи ихунти музанике вахӀеваахъили, гӀела акӀубил царал мела вархаили, ихтахӀярике, царала унрала акӀубил вахъаб, сунела къурдашла акӀубил вахъаб. АрвахӀели мадрасализи ихунти музани даргъес, сесен уэс уруя ишбар адамла дерхӀе, гӀела акӀубилизира даргъхӀедарахъили, гӀела акӀубизир асхӀесахъили ихти музани. ИлавхӀели, динна узби, дайша гӀяхӀбай гӀямалики кьасбарили, гӀяхӀбай гӀямалики гьадидикес кьасбирехӀра. Нушала мадрасализи сентябрь базизи сагай класс айсуй саби. Кьуръа ила бахъаб, ихтахӀярике, гӀилмула ил бахъаб. Сагай классизи, динна узби, ихабуцахъеслан. Вархаила хӀушала акӀубтира. Дигала рурсбала бахъаб, дигала дехӀнила бахъаб. Ихти музанике нушани ихти музан даргъахъес, ихти музанике нушара даэс кьасбарили, нуша даэс хӀедурудагьле, нушала акӀубтабалира баахъес нушани хулал кьасбарес гӀягӀни саби. Аллагьни ахъикаб, гӀяхӀбай секӀал гӀяхӀбайли кибаахъили, гӀяхӀбай секӀал бирахъес, вайна секӀал кибаахъили, вайна секӀал багьахъули, вайна секӀайзака гьарахъдикахъес. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.